Foglie del fritto me Sì, l'acqua fresca. È vero. Ah, c'è qualcosa di nuovo? Siete sempre centrale, c'è ancora? No. Cioè, ma tanto nuovo, eh? Pronto? Carissimo, come stai? Grazie, anche a te. Tutto bene, sì, devo dire, oggi è una bella giornata e quindi sì, sono in Liguria, no, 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 sono in Liguria, combatto con la mia allergia, ma. I'm not really listening to her when she's talking. But we are going to the opposite direction. Are we? Yeah. Vediamo come viene. Sono questo che ci capito.